Hello. Hülü Züvenye müshi küsü. Uko kümüshe mu kümüshe lala zü bi no, utho thi chele, uba kürdi mü tala zü bi no, li tho chele di do zü ko shi, kümü ko shi, uba phuto tü da de zü sü püsü no mütüko müshi zü yo. Thüchithüro, zapü za le, süsü püsü no, kümünüpü tsü mü rasü yo. Uko lümu rhü no, müri küta bisü, tütso zho hihi kümünüpü thi müve püsü no, uko tsüsü no, uko che poso sheri küla pü vo, uko dolü sü küta bisü. Uko tsühi pütü püsü no, uko che poso tsüsü no, pupo no khachi küsü mhatho süsü thi sü ta do. Kümünüpü pütü hibi zü pü hi, küta küva mütre müta no tha. Tsü zho hi khachi püsü no, urami Middle Khomi thenomi tro tho hi tsüsü no uko po program hi kürte ki kümha no tha. Urami müte program hi she zü, urami le si no khava mo sü lü rütra ta sü. Vo sü program hi tso küta na müte ko müza mu uko lü müri küba bi no uko che poso, uko kümütha che ri vo, u dolü bala zü bi sü uko program ko. Princess pübü no küsa so ki küta süsü thi do. Chotao, Inoli Shidüvele Keso. Shidükücho, Ino Zasheto, Pastor MKBC. Müso küi zü, Inoli Vesheta-le Lohe. Lizo, küpi küpüko. Külü küsü zü, Ino Vekhotso, VCC Middle Kho. Hüsa, li küthi tü, süsü bado mü kürao. Khushi chele, küna thüpumi chele, sü nitro küvü chele, da hatho chele, püngu tathi li, sherü rüche chele. Süsa, dzüküpo, uko che poso kümüza dzüküpo, Inoli Vevohele Lohe, Chairperson, Women Society, Middle Kho. Thekha kücho, Inoli Vezovole Keso, Ex-Chairperson, Women Society. Tsali kühu teko program tsü bi thi mamo hi müji se ko. Küzü no kühu kira küdola, uko pastor pono tüjo cho sü no, hiko müji ki küta süsü thi do. Vo küdam de ko, ba bu küzü rüsü na bo chuli na mai. Te hü küso te hü küta kümüsa po Jehovah. Nor de lala ko mo kumne pe, inga thür ngo kumne ko la müza cho we. No sü chule no, hako bu bo hile na de ki, hama thüma tro vo tha, ko to vo küta la müza sü po yo. To so yo zü no, Khomi tsumi ko Züvenye dola ya no program thi ki je, haso thi ko zo shi, o pute tu je vo ki la müza ko po yo. So sulu küna ka mo, hanone ko, hathene ko, u tsi ne ko, rüna ile ke hemi ko shi, o the thi ko tra da vo ko ma tu ko shi, vo no ke ze ki ngu küta la müza ko po we. Tro ma shem han ne, se vo ko to jo an to jo pe nan za thi le mo ki de. Program kara ba kala ka tso mha mütü kha le no, Jisu za ka tsü po yo tsü cho we. Amen. Uko pastor tsü cho küsala, pu müza kütsü süsü püsü yo. Uko tsü sa tsü bi no müji küta do. Ele hi ji tsü cho pe, Hülü Züvenye hihi ucho di bü na no hihi nye do no bade mo, Hülü Züvenye süsü di bü da shizü süsü pozen sava. Utrüne thazü ukhüpenye nye, mori uli tholi thi, ukhüpha khüli süsü ve no thi vo kazü süsü she. Ele tre küsa no süko süsü müdi tso vazü. Ukhüpenye nye vo sheri süko sü she mo tazü, thi she mo tazü zü kükro süsü bade. Shizü nano süko sü thi küsa la püsü no, thi küsa no süsü müka müngo süko pono shi sa do le. Shizü külü no program hihi thi sü, mo Hülü Züvenye, shizü thi nye süsü küdi kütra pü. Thi thomu süsü küdi süsü küjo mo. Ele urami khülü kühü hiko hi zo da mono, upüne thi no müra hi vo küta, mori urami chozu ta küta süko süri, thüma kükro küshe küngo mo zü süsü kükro ta küta na, mütüko tsüsü no va pü vo urami le shizü, urami püne le shizü ko sü vo küshe küngo zü do le shi no program hi thi no mütüko tsüsü de, mo. Tsü hi mhako ho püri küde küle no, fashion püsa fashion püpü tüpre khüi ne ko sü bi küzü, mhako tro sheri sü bi no küde küle zü süsü bade. Ele utrüne zor le mu utrüne khüpenye uko sü küba hiko hieno küde küle na mono Hülü Züve yo shizü na no süsü tho püsü no Hülü Züvenye shi no süsü thi ho shiküsü süsü püsü no vo küba mütüko müshe sü yo. Süsü bisü uko program le müji no kira do mu tsühi müso küzü Inoli Vesheta-le Lohe püpo sü no tüsü ta do. Tüso veve. Kümhüce rüna kütütsü, tütami ko, thenomi ce ko she, thüpumi ce ko she, vo thine hile, hako ze no neside, theno, tsü küsüce, uko ri uko nesa no rüna, utsümhü rüna, tütami kütütsü no vo küva, thüpumi ce ko she, thenomi ce ko she, vo küva mütüko, müso püsü no, thine hile sü yove, shizü süsü po sü yove. Süsa, bahuri uko photographer she. Hako, vo pütsü küsü she hako mülada mono, vo züna püri müso püsü no thine hile hi sü yove mu pü müza kütsü, süsüri po sü yo. Mu, tsü hi, müso kütsü tsü. Potsu mo da me de seve tsü che zo to mu vo ki ko mu tu mu za mu thine hile hi mu tu vo ke da bi no u ne tse no ne de mu ke le to da hi no ne ko mo sü da zu ko cho tha ko. U ti ni no li che hi pha she ke bola bola bu no ba zu ko hi theno ko, mo ho ne se va ve sü she u ti ni va thi zü na no mo sü da zu ko ne ko pu ne ko che cho tha ko che hi po sü no ke she de shi zü sü mu she sü yo u ko mha ke da ne pu sü no. O so mi ko, vo ke va ko, mo ko che po so. Ha ko ro tra ta de, theno mi thine, hele zü vi ne hi hi ro tra ta de, shi zü sü sü, za si sü sü pu sü no, mu ka sü zü, zü sü sü thi do, mu cho tha ko, ne ko müza ri sü sü ke re de da ve do. Süsa, pücele mi vo mo de ve ha bo. Süsa ye thüna mi ne züna, pücele mi, pono ha koro tra de, shi süsa sila, ha bo kha süna pu mo she süsa süti to. Süsa, püzü küvo, ve thine PSO, pu pori mha küdo ne pü de, shi süsü po sü yo thasü no. Süsa ri ve joy, pu chaplain. Püni pono thasü no mha küdo nya khi de, süsü po sü yo. Ve joy. Ex-minister thi zo mo she. Organizing committee ko. Mha küdo nya pu mo she sü sa va mo, steward ko pono, hiko pono, kasa sono, ko po thasü do mo ne ko pono, kasa va de, zü sü po sü yo te kha mono. Inoli Shiduvelü Kezo convener. Inoli Veshetalü Lohe secretary. Inoli Medo Ringa finance secretary. Inoli Soshezolü Tineno treasurer. Süsa Women Society ko. Inoli Vewohelü Lohe chairperson. Ili Shepotalü Lala secretary. Inoli Vesakulü Nakro treasurer. Ili Nüvekholü Lala treasurer secretary. Ili Vekulü Lohe member. Inoli Küduvelü Kezo member. Inoli Velasilü Lohe member. Ili Vesapolü Lohe VDB secretary. Inoli Vethinelü Lala member. Inoli Künekhülü Lohe member. Inoli Vevotalü Lohe member. Inoli Venetalü Teneno member. Neko ri thasü no neko presence sü po ve do. Süsa uko VCC Vekhuzo, mu VDB secretary Vekhuzo, ni müza ri thasü no, küdo ni pü, hako kürütü mha thoji ma sü hiyo pü ve do. Süsa, chozu ta bo zü ko, usonu ceko, urüna kümüno ceko VCC, VDB, vova mo jo neko müzari sü thasü no receive thi de. Usonu ceko VCC, VDB, vova zü püthi o tha no receive thi de. Sisari Women Society Chairperson, vova zü püthi o süko sü neko müzari sü thasü no steward ko che receive thi de. VDB, VCC, Women Society Chairperson, Pastor bizu vova, Women Pastor bizu vova neko müzari sü tha no receive thi de. Usonuko. Cho hi hi da züsa. Mha kütsü ne buzo, khine hi mha kütsü ne buzo. Vele khü cho hi hi. U cho veri züna no, hako no, hako ne no süsü. Ura mi chozu tada she, lu cho tada she. Uchi ne pono, küsa küdi thi ta mo kütona. Hako no hi hi. Süsü külülo thi de mu tha zü utrüne no. Unu munu jiri sada, unu munu jiri sada da she. Shi zü no. Khü hi sakha küni, ji no sakha ni khü, u khü za no sakha ni khü. No hi doka zü no. Unye tsüsü no, unye khüti sü no, hisa hi sakha küni, shi no, khühi doka unye sü, hu va tsüsa, u khüti va tsüsa, ununye sasa müta she. Shi zü na no, hako no süsü, ucho süsü hako ne no, khühi uma küjora mo, ve uma neri. Khühi ucho veri shi zü na no hako süsü, süzale no, khüne hi thi sü ho, mu mha küjo mo vele hi ucho no veri ho, shi zü na no neko ho püri tha no hi pü de. Süsa, tuta mi ko tsoda mo jo, ura mi pü mhi mi ra mi che voda zü ko. Ura mi pü mhi mi ra mi che voda zü ko, neko müza she sü thasü no po ve do. Steward ko, pe no pü küza sü de, ura mi pü mhi mi ra mi che voda zü ko. Rütho rüso lü voda zü ko she, lü cho kümüche cho voda zü ko she. Neko müza she thasü no pü de. Süsa, ura mi chozu tata zü ko, che pü lü mi pü tha no pü de, ura mi chozu tata zü ko ri, town lü hü tata zü ko. Ura mi town lü hü tata zü ko, che pü lü mi pü tha no pü de. Uzu ne ko, ba hori uzu ne ko. Süko tsüla mo jo. Uko che pü so. Zü vo zü. Phek lü vo zü ko. 19 AC President, Api Vadeo, no müza she thasa ve do. Sisari 19 AC Women President, Dunepalü Soho, no müza she sü thasa ve do. Sisari Mrs. Jonelü, ex-president. Mrs. Jonelü, ex-president, Women Wing, Phek Division. Müzari sü thasa ve do. Sisa Nechicho Kezo, General Secretary, 19 AC, Phek Division. Sasa, püzü küvo komote, ne komote sü thasü do be mi pü phim dari. Püzü küvo komote sü thasü no, iche püzü komote sü thasü no, li pü ove do. Npo no hako va ra tra de shitsü, upri de. Küvera, PS to Parliamentary Secretary, npo no hako va ra tra de shitsü, zasi danya pü no thapü dome. Küvera. Süsa, süsü mo süsü, balu mo che ve no. Kunori küsha sala do mu, sahi, pümüre va ve sü she, uko cameraman, uko camera, uko mhar he thi küva, uko hür he küva, li yo pono, puri pono, ha bu pui de, shi zü sü po sü yo. Shi no, uko ve tho, pur he küsü no she, uko convener po sü. Süsari, KPO President. KPO President ri vova müzari thasü no mhakütü ne püdome. KPO President. Süsa pütso mode. Student Union President. MKSU President. MKSU President müzari thasü no mhakütü ne püdome. Süsa. Tsüsü mo küsü kü tori ba lü müce ve sü shi. Kunu küsha la vo küzü sü thi do sü tori ba lü thi zü nano. Sü do tü lü ri mo süzü ko la vo küzü sü thi do mu, vo ke ko mu te müza ho mu ha ko. Tsü zo hi. Thine hi o kra tho. Shi zü na no, o te bu ba no hi zü vo da zü, thi vo zü, thi shi zü ba mo, thi zü na no present ha pu thi ma mo ve le ha ko thori. Kra po lu ve no. U nu ni, mori urami, chozu tada she, suda gani, kasa didi da gani, kavyo thi tade, shi se, u za shi, neko pono se pura tra tado zule bi mu, pütso mo da zuko she, neko thom phale kumuji da de, mu, chozu tada zuko, urami chozu ta zuko, neko pütso mo da zu, hungo tso mo da, o kunu kushe she ve ho, mu, vo ke, te hü hilühi, thine hilühi, vo ki pe thina chi mütüko, thüpü thüno mütüko, mü sopü süno thine hilü sü yove, shi zü sü po sü yo, ne müza. Inoli veshe tale lo he, mha mo küsüko thi küsüla pü müza, mo tsü hi program. Usa ole kida do mo lizo, süsü thüpi küpü ko bono thi sü do. Tsühi usaso le müjiki küta sü thi do mo külü küsü dzü ino Vekhotso VCC middle kho püpono thasü do, süsa le, li küthi tü, shiva mo hili hi. Uko VCC thava süsa. Li küthi tü süsü, i thasa moda no, küsa so no, thi ki küta süsü thi do mo. Uko che poso, pumüri kütro süsü ba müche. Ele uko tha hi. Mha kütre tü mo no li tho chele süko sü ri thi sü sa va shi zü na. Hili hi pa zü ko hi pu po ri pe sü shi sa no program mi thi ma de shi zü na ko. U tü süsü kha mu cho hi sü küsa so te te no u ri de thi va sü le u tü si de thi sü püsü no li thi to zü ko süko sü mi shi sü yo mo kra tho thi sü küto ko khushi chele kü na o tü pu mi chele sü ni tro küvü chele. Da, ha tho chele, püngu ta tili, shere, rüche chele. Tsüko küsa so no, thi ki küta süsü thi do, mu tsi u tü püsü no, uko VCC Vekhotso, tsüsü yo. Püra thole, ukümüni püküm za sü po müra sü yo. Chair sü kübao, süsa uko chepo soti küso kümtha azo mo püzü vo kübako. Süsa pastor mo deacon ko, village council mo member ko, süsai women society ko mo member ko. Rüna rütho rüso thi no rütami vo kübako. Süsai u chü mü rüna kütüre no vo kübako. Tüchili chiche vo kübako. Mütü ha ne no ne mü so püsü no. Dali. Kü hu yilo sü yo we zü po müra sü yo. Pü tü di zü la i zü ko tro poli mo zü cho do do. Thüno ko program hi rü küzü che, mha cho kha pü i pü no. Küsüta mo, ele, pütü chim ve sü no, mütüko, sürhoba vo küzü la müza yowe. Bahuri, uko che poso ji, pü pünü no, vo küta zü no, künü zü, sü püsü no, po müra sü yo. Süsai, urami thi no, mi püne thi mi, li zü ta küta ko shi. Urami, thene bu chi tole, shi no, po küsü che. Hihi a kümünu rüna, hihi a ha püsüno thi küzü rüna, süzino. Ne tüthili chiche, tata shi, urami rho, urami, süsü pezün sano vo zükula. Neko kümüza, süsü püsüno neko müshe yo mo künü, süsü püsüno neko mütso yo. Tha, süto dino, hene ko ne vo küto mütüko, u kümünu pü u throhi sü, sü zino, mütüko, u nü zino thene ko ne vo de. Mo i tha, atho a zalori, village council zalori, mo rünami, PP mütüko zale, künü zü, sü püsüno, vogi mütüko, mütozü yowe, müza. Ili ve tole lo he. Noko women pastor pupo no kecho thi süto mo ne. Tuko kuhu vada kedo la i, mu tuko süle kecho thi süto jizna. Ba bo tro treva na bo kecho thi süko kuhu vada do mesa. Mu tuko kezekele he do mesa. Kecho tho, kemesa tho. Vo Jehova, n kükre ngo kümüzhe kola, müza mu n chü küzü po sü yove. Hatü nomi program küzho yi, khü küho thi müri küba bi no, kümünüpü Jehova. Vo program shüdü lo vo küla küzho khapü sü müle no, Jisu jale küthri mu kuku te jo cho sü yove. Amen. Za. Zü sü pü vo küda sü thi do. Mü te Tro trü no kütü kücho zü po do mo, minute pü mu mu pü. Ha küdo ne pü thüno mina mo küsü chop u cho thü tsü no kümüzhe sü to zü zo, küta rho sü to zü zo sü na. Tro trü no tho u he pü ti tra ba she, tro trü no rüni de zü po sü yo. Kütü küve hihi ngo ki la, kra tholo kümünü pü kümüsa süsü po mü ra yo. Süsa tha cer sü küba yo. Süsa thine ce kü Hulu Zuvenye thi pio thi no mha thi küba pü. Mu yu men ce kü. Hako chi neko puvo tam lo sü no, mha shama lü phu do le no, puvo tam lo sü ma. Süsa hako no khü lo, mha thi no, hako shra di no, mha thi kümü shra no, mu zü küva di no, vo hako chi neko ri tü chü yo mo, e jam tü je ko ri. Ejan tüjako tsü mhatho tüvo ta yo, süna hako tsüjako tsü vo hako chi neko tüchü mo. Shi kümünüpüko jopü sü no, neko mütüko kütsüo thi va de. Zürapü vevo ta lü müza, pü zü küve kükro po, u thüno mi ta rho küsü na. Rüli küpe thithoko mo no, rüli küna tsiko, u sa soko tsü. Neko kürüte va mo jo, neko pa thira sü ve to. Ko müdi mono püvo. Chele küsüla, uko lizo, thi süzü ne ko, chozu ko, akümüchü zu ko, choshe müdamje, vele. Ura, utü kütre, uchozu kütre, thi no, mira vo hüda she. Püneko, ura ve ku zo zü, süsü lizo küsüna püneko müza, mü Zuvenye le hile, hanü vo süve, thi no, uko lizo sü, mü uko kheli küve, püvo thi küsüna, uko müza ve, ulü süri ve. Uko mira vo hüküta. Mi che mhi vo da kütsü, chüzü utho ura mi thi no vo tang no hüdü no mi tra sü da ba de ve, ura mi pü thi no mi che mhi vo da zü, vo mi ra mi thi da zü, mi he shirü küna sü bu ba de. Mu ulü sü ri ve, mu uko müza küzü sü po sü yo, mu zü che hi. Kütarho kütsü, akele celü rünyi ma no süsale, uzunie na tsiko cele li rünyi do, süsale uko chairman pü, avole pono kütarho sü kha, shima no süsale thüpuko no, chozu ta küta, urami chozu ta küta ko lizo sü sa she, shi sü na no, avole kütarho küva sale thüpuko po sü le da no po sü yo, mu zü che akele pono sü no tüse küta sü thi do. Kra tholo kümüzü püne müza zü po sü yo. Po kra ko kütarho zü züri po ve, i kütarho zü lü pom da no, zü lo ki da do. Kü thono mi hi, cho se bü, lü va i no. Thono mi hi hüzü, ve sü sheri, zü tha sü bü mo da no. Thono mi bo di bia mha she do si, di bo ve do si. Di bia u ne ko ri hüsü no, mha kü shem bu thi. Di bia no, u ne ko no, kü nem bu thi hü do sü, sü bu kü lü tha lü ba. U nu ne she pa hu de shi na no. Mu za ve, u thono mi di bi hü mo sü va she. Mi ra mi pü thi u ra mi che vo zu ko she, chu zu ta do zu ko she, di bi vo hü mo sü va she, hi che vo zu ko she, di bi mo sü va she, cho ko. Pü sü no ko ta ho kü sü na, pü mu za kü sü po sü yo. Süsa, tsühi, uzunie na chi ko pono li thi sü küzü sü thi. Mo posa neni pono lipu thi sü sü thi sala to. Yote kha puni tsüsü yo. Müzave, ule süri zo. Petidari, ura kave, süsü tsahi dimono, püvo. Liti müve küsüna, oni müza küsü süsü posüyo. Süsa, tsahi thüpuko, urami, rasomi che takata, chasü takata ko lizo sazü süsü posüna, uko posü. Urami, neko sa phiyo zo. Ne le sü ta hi de, ne kütara mha küve thi de, ino, li cho bu thi bu no, o püne ko, küsüsü sa ma ko, tsü sü thi zo. Hey. Hey. Ya ta tu sa he, ya tu sa ke be ya, ya tu sa ke be ya. Hey, ha, ha, ha. Upreneko müzave uko lizo thi müve shübüvo, uko lizo küsüna thünomiko mira tata she. Ne lü sü hite, hako ne sa kha do ne kha mo thi tsü, ne kütara mha küve thi de, thi no job uko tsü küsüna, uko müza thi küsü tsü, kümüne tsü, doi mu püvo print thi, thi si zü che, sü che rüka kükro sheri, küzho mo ele sü sheri, thi vo zü che, kükro ri mu vo zü süsü. Thi de mo tsü thi küsü, tsüko tsü, ora mi püne, phele hi küba, kam kasü thi küba, sücer ka kam kasü küthi süsüri thüma kükro mo, eli süceri thünomiko, kam thi küba ko eno süsü kükre hi sü, ce süceni süsü khasü sü eno süsü kükre hi no thi süve mo süsü, uko müza kütsü süsü posüyo mo. Tsü süsü uko pono thi küsü. Uko thi küsü tsüko tsü, mha küdo pü, di pü bi no thi süsü, sümütüko süsü ngo tso va mo zü nano, püsü no uko müshe sü no uko bori tsü, pe sü nsa va, shi zü nano tsü yi, süsü püsü no uko tsü sü nsa va ile, se wars thi küba ko ne o müza shi va pü, shi vo no kükre zü do me. Tsütsü vete chülü pono kücho pü thisü no, uko vo lüva tikita sü tito mu, i tsü, o te püsü no, ana de chülü tsüsü yo. Uko mu no pü müsa. Program ka chine ri müsa. Apo ka choji zina ba. Vele i zi chok na porato. Ya kol ga sü zo shi. Uko ndo tha bo ga zi hi. Uko mo no pu urami hi tro ba di thu di di ta sori. Ko mi che po se mi te. Mo shi e se mo se. Ko wa tro se. Uko ndo tha li re ni bo zi zi. Li yu kho thüma pui thi mo. Mo te ko memory le thi. Li che cho lo to ko doctoral pass ta tho se ji i lu de. Mo se cho se. Ma khore ba. Mo tha Nagami sovereignty se no. Hibino, utu chazü usu ra mükha kava uko mole. Ukhuli, utho utale. Hibitü, very tü chazü batü, uthüma yo batü. Ushiye yo batü, hikomo sumu züzüla. U sovereignty ve, sejino. Haka prochi bota sete, chitso mo balu. Ale chitso kata se mo lo ve. Mo no pe, ne po Jehovah. No je to de pa. Ka tre so si. Mo sorry se, kata mo po, po si mo he. Mo no pe Jehovah. No, hako mütsü mi thüpü thütü thita o. Hako hiche hi tasa sü mo shita he, sü zino. I ka tha thi mi ri, nche ka khre cho ve. Ka tholo shi lo po tsü. Nyoko tawo tso ke lo tala sa shite, zino. Philippi chapter 3 verse lo thüma. Tsü ba küdo hilü hi, ko pho küta mha tsü, po jo sü mha thüma tü kolo sü sa mo, ko bo to sala, bo to je sü ko ba tü ko, no nthori kara bo ko no thi no ha, ko po hako no tsü zo tha tsü so lo ri, po tü bo bo, tho ba ko bia ba to tha la tho de, ino, mha tho, thi mo tü ko po, mo zo zo po do, ye po, mha mo tü ko yi ko thoi sa sa mo, ha po thi zo, ta ke la bo ye Jisü po, zo de pa sa mo, ha po thi ji zo sü ji po ye. Süna thajo sü po, hara la zü ba lo de, ye hako thri zo, hako po mo do bi no, ha sa po de, ino. Jisü ha ka la ka ta sa, ka la ha po ja ha ja thajo sü ko cho ve. Amen. Ala ha non ti de, de khen wok ti de. Libi no, u zü o jona zü, u müza o zü re, de le, chibi zü pere le, u bolo le da, o zü poi ngo de, ko do. Sa u zü o hiri, zü ngo la ko do. Ngo mo da zü, zi she pui healthy no, pui tri hi, sa la pui se ke la, pui ko da da hoi le. Zü zi shi ti de. Zü u bolo le mo da sa pui li ti zü do, ti mo da sa jo de. Zü mo de. Pui zü o ti da zü sa. Ti de. Mo tsü ve pü tho pü za tsü tsü, ku no tso ki no pü müza sü kü la do, safety do. Li bi mhü tsü yo, che tsü bi yo ile. Sa tso ti mo na sa pü ni jo de u dru. Che, ta mo de ha. Pele li bi thi zü ce li zü ta hu de yo cho. Ta mü ve ri va mo, thi mo de ya. Zü ta mü tha sü ko lü bu hi, zü lo va si yo mo li. Li lo hi ti do pü zü. Tü ho zü la zü na zü ki li lo hi ti do va. Ti mo da sa tso de pü ni kükre thi do. Pü ni tso va mi pü ti mo de hu sü kü la mo de o. Zü vi ni vo point si ngo va de. Ngo u point li, li pü tro ri hi kükre de zü thi da zü ve ku do tho u na. Künana chi, do bu na künana. Hu ho da lo. Mi pu hu ho da zo zu ti do. U tho u tsü de, u tho za za. U na pu ngu chi a je ve künana ti do ho go. Sa pu jo de, pu zi do mem si. Che. Zi de lo, pu kü la kho da zi lo. Ngo da, hu ho de, u phe zü ri da mo. Sa ti zi, sa ti mo da, sa lü vo ki zü do le mo. Wow! Li do si. Che zi da lo tho. Küteo lo vo do lo. Künana ngo da. Pu ngu teo che ve küna di do. Wow! Sibi yo mhuzü ho ile. Li bi li da che ti ho che. Oh, kükha bui ya. Kra be. Ko khübalü, khübalü, khübalü kütu. We ho. Tüy da lü. U tho za za ti omo. Ti ra lo sa pu zü o zü do lo. Ti cho pa za pe de so tu ma ko no. Ti cho ra lo. Sa la ini o shadi u belo za si de künana zo la ini za mu lu ku da ho. Hipiri zo zü ne ri. Bu che hi la hi de. Hama. Ama, uthaba. Wa, thi da ho, kashi. Mui ma tsi da hi de ta zü zü ile. Ha ngo mo do. Zo ki u müza zü do. Ta pa ma de mo hu ho de zü ko. Wow, kamare. Ta zü da ho. Ini phe bülo vo de, phe bülo da o, ni va küna di va mo. Phe trülo bü. Cho e. O phe mu rü chü o to re. Ni ve gu de pü mu za class si de. Küza. Chava khübalü. Kütu. Alü. Tücho, unni mba ne, lü zu hu da mo. Ida he. Unni mba da cho hu le po mo. Küche dru, isa chi zo bono ka di do. Lo ga ni dru ko, te ma kür de ka di do. Sili ti ziri küche de mo. We, sa da lo mo. Ti da zo. Phe tsa le, zo ba. Wa. Küzü hi de. Libi no, tha zü shiri, kürü tso vü no, thi yo mo, ne wo sü vü no, thi yo she. Thüva li lo, rü li mi ko, mo, ne wo sü kürü tso vo libi thi yo, thü pu vo ta le vo pe yo. Zü cho po me ze, zü cho ba zo le. Zü cho rü tso cho ba de, no. Unni mi ba de. Zü cho phe da zü lu. Phe tsa na da i da mo. U khü. Cho, tsü sa lo. Che tsü bi do, ka kena. Le tsü pün de zo. Tra di za na tho tsü za. Tsü che cho nu bu za thi da. So bo ra sü so. Küle de. Cho da lo. Bürü he de. Sa li bo mi künani zi do. Sü de. Sa ni künani li sü da na ko pu ni künani hi safety do. Tsüzo. Züde, sa pine ori kütre ulo pa do lo step. Hibi mo. Züde rishini ngo. Leli bi kuma de züsa da de. Küle da de le. Di bi da zü. Ti da she o pelo khasü mo bu va mtha sa pi mo she. Tsüsa küche bu lo vo da kha she ve de ne ko. Sa pi mo mo. Kütu che, kütu che li hi püza. Kütu che. Mü so ji sü che o le. Bu ko thi de. Thi de, kho de, u tsü pü. Thi bi no, u tsü no, ko thi mo ko to na no ile. Thi de, ri no, le. Phe mu mu sü. Hi phe mu mu sü, li mu sü lu ki thi va, ko line ko tso ko ma no ki ze. Phe mu mu sü, zü dam tha sü sa mo de. U bo no deadline hi pi pa. Puri ti de. A dam hü she. Zü. Hi o tu mo she, u bo balance ti zü no bo li bi do. Sa zü da zü ko zü, sa pi mo de. Be bu da o zü, be bu di yo. Ve hu mi o do kü ve mi zü bi da yo. Zü zo. O na chi ye zü bi kü je va yo. Be du o, o sü ha o, mo che na pu zü sü ile. Zü i mo lo ho. Li bi o, di so ve ku she, mu tu ku she. Va do to zü. Che le. Che. Ve. Küthür da mo sa ila. Izü kra zü bi no, u ko tho jo da she o na ko thi tso zü do se. Li pe de sa. Zü da tho. Che zü ri do da ji mu zü ri thi yo ile. Zü so bo zü ri kra pu ne o zü i do da he. So ba ne ko che na pu zü thi do. U bo ni ba do zü le, u thi no le. Le bi yo. Pa, i do. Pa ji a li mo ile. Mi pu ba lo. Rühi de. Thi mo da he pü no. Pü ni da he hu tü yo mo ile pü. Ni she pü hu ba mo na ngo mo yo. Pü hu di zü ni she she mo yo bo. Kütre pü ni. Tsü thi va kunu kü pha tho thi do she. Tsü vi, chalak. U do kü ve. A tü i mo tso va na. Bumve. Kuyere zo hide katsu tere da simo. Oza mona le zo she, sai ti zo she. Veli libi dan sa ti ho la. Pini zü ho la, aya türi mu ko hi mo re. A mo ta kü no ni di zo mo sha mo re. Ti do zü zü. Hey! Zü da ho, be bu da lo do ve. Beyu. Zü tso da lo. Sa tso ti yu da. Mono, hako ichi mhabe pono, chode uku guri ngo, züsa hako tri hi lade, shizu püsüno, pümütso zün sano ichi memorandum pü püsüno, uko ser püsü yo mu, shizu züno pupo, züyi züno utü shizu, züyi gada shizu tido. So, tha thi küba inoli südübelü süsa ba hozo shei uko chairperson thi küba inoli Bebo hülü lohe mo pükro püzoko, uko Baptist Church Pastor mo pükro püzoko, Village Council Chairman mo pükro püzoko, Head GB mo pükro püzoko, sa hice hi vo küba akhre thokre thimiko mo kükre urami Middle Khoko, Upper Khoko, sa Lower Khoko. Mi pupu za thebo tso de, ale tha, tu sozo hi process le vo kürba ko mütü. Atho asulu zo shei, ache kro sulu zo shei, ache lemi, anu ane ko sulu zo shei, hako Phek District legislator sulu zo shei, government sulu zo shei. Belated Merry Christmas mo Happy New Year mo prosperous New Year greetings kasano, hice vo küba ko mütü külü müra sowe. Uko kuhuki baba dokuna phedaze. Neko ukrüne zorleko, liko, tsaleko thimve sübü süno, urazumi mükasü hako vo kübako mükasü nano, neko müzazü sü posü saba. Süsü libi kümo, present mha küpü khasü no, a tsüsü, a khetho, a khetimiko vo kübako mütü kha tsüsü lano, neko müzazü posü saba. Akhre thokre tiko thice vo kübako mütü tosü tha no, neko kümüza dzü po sa tho. Ale ütü kidi dano, atho asulu zo shei, uko sulu zo shei, urami ba hoi thuno kroko hi, tha program hihi küne po no müsü ko hi, neko kümüza po so hu. Hako chetso hapu me ko khatsu ko doba mo. Bele ku kümnü ku bono zo bu süno neko tsüsü thini. Kra tholü i neko chepo küsa. Bethimi dzü kropu tayo. Bethimi dzü süko sükhün neko chepo süsa ba. Rüle rüle no uk rü tsüpüne zorleko hi, uk tradition, culture hiko mütü hi rüle rüle no midi da zü pe bu sü no. U lü sü, u lü sü zü bu u yo lü ba. Next election südi we delimitation phe Nagami tsola ve zü lü ba. Nano uko hi kümüza ko to sü lü zo de. Mo area bu mo tsüsa lü ütü lü ba phe do. Tha kümüza küba küma sütüce sü uko kümüza mondi. Yano tha neko memorandum tsüsüma neko müza, tsü hi government lü ba mo de, ale puha ütü lo küve vo salami che vo tüce i ve sü mo rükra no neko kürhi sü mo neko lü kümüce hidi. Ale tha program hiko nano neko müza mo kümünu pu vo zo bu sü no ura zu mütü ka tsüsü ünü tino, thüzho pü thini, müza ho. Uko kümütha, uko ceposo, pü müza ve, pü dzü küve kükro süsü pü vo, hice hi vo küba mütüko mütso süde. Süsa, tsühi usa le kida do mo. Kümüza dzü küpo sülüsü kida do. Ele sümüzü uko kümütha, uko ceposo pü ye no hice vo sü uko thüro thi sü. Dzü küve kükro pü vo uko zü no küza sü. Sülü khuda mono pü cesü ceni kükro sheri pü vo uko thri süde mo. Pü rüka lakh 1 süsü khasü mo. Li trotho kücüce küzü hiko hi, li thi küsü hiko hi mütü unü rüle sino ba no, süsa le rüka nyemütsü sino rüka lakh 1 mo nyemütsü süsü pü sino urami chü hi küsü süsü thi, pü müza küzü süsü po sü yo ve, mütüko va pü beda sü do nüsa. Tsü hi utü pü sino inoli Vevohülü Lohe chairperson pü tsü sü yo. Thera thole, kümünu pü Jehovah, kümüza sü pumura sü yo. Jerusalem küba pü, apo tsü hi sü tha no, kümüza dzü po küve, pütü hi kha tsü na pü müza. Address ko thimü tro mo da no, kürüti tho pü le, pütü küla küto na no, küthezi dzü tro pü po sü küzü süsü thi do. Se to tü sojori ba lü, shi tsü na po po tsü ho da shi, tha küto pü po sü mo rü nü mo tsü na, küto pü po sü süsü thi do. Uko ceposo thi küvü yo. Hako thine pine dole no program hi thi. Süji no so vü po vo. Uko ceposo thi ta. Si no hako kürüthi va süce Küzholüzo Nienu hi pü po no vo. Hele zü va nye hi kha thi sü to, thi no kürüthi. Süsü zü no pü cepo küsü, pü thenomi yola hi vo tsü na pü nü sai zo no i vo süsü thi sü no. Thenomi pori tü so jo pü nha sü unü do ve, thi no küzü kho kü na, pü kümüza küsü po sü yo. Mo pü süsü le bi mo no, mha kükro tsü hi kümüzhe küsü bi no pü sü no, Middle Khomi Women Society, thenomi trotho hi tsüsü de. Shi tsü na pü müza, mo uchali mi müza küzü süsü po yo ve. Süsari, püsü kü voko, uko mha kükro süsüri pü voko tsüsü, voko thüro thi sü, uko phri thi sü, süsü na püsü kü voko ri mütüko müza küzü süsü po yo. Süsari, hice hi u rüna kümünoko vo, hako thüro thi küzü süsü po yo. Süsari, u püne thi no vo, mi rüso rüna ta küta, mi khi mi ra vo küta ko, süko süri vo u pü rüna le küzino, küside, küngude thino tsü küsü bi sü. U kori konü sa no vo, süsü le bi mo no, u thene thi küzüko, u pone thi küzüko sheri, u mine thi küzüko sheri, ne chemi ne le bi po no vo da mo no, ne süko süri zino vo ne chemi ne thüro thi sü. Harü na hi thüro thi küsü na, mütüko müza ho, thi küzü süsü po yo. Süsari, thi thete we hi kürüte vo de. Süce ri ka kütro mo vo no u so thi, li tho cheleko ke da thi vo sü shi, thüpumiko sho ve no pütü kha thi bu sü no tsü sü. Shi ji no mi pü vo no ke thete da mo no, u deko thi zo vo no, kha hi vo li tho cheleko thi ki na. Thüpumiko shi, mi nu punya ke thi miko ri, u punya ke thi miko ri, u nu nye mütüko müza küzü süsü po sü yo. Süsa ko VCC shi, püpo no zütro pü vo, leküsü süsü po sü de thi no, pü mü leküsü bi no, pü süsüri kürüte pü vo sü, thenomi hiko leküsü, süsü thi küsü na, pü müza küzü süsüri po sü yo. Süsa, thene hi ne küto na no, thema hi kürü tso sü mo sü, kürüte sü mo sü küsü, tha kütro ba. Shi tsü na no uko tha, uko nui no ba küzü thithi hiko mütüko hi mi di de be no kürüte süsü thema püpü za thebo tso ho de. Ve sü shi uko kürüte, ve sü shi ve sü no uko po tha, ba no tro tü no u nui ki na, kürüte küsüko mütüko müza ho, thi küzü süsü ri po yo. Süsü ri, thüpumi trothoko, uko ne sa no li tho chele, süko sü u kürüte küve tho di pü vo sü, li tho cheleko thi pü sü no, thenomiko va ke thüro sü, thenomiko mü ka sü, thenomi tü ne sho, hi shi no, se hi vo ve thi küzü, trotho kütü re küzü mütüko kürüte no pü va thi küsü na, u püneko shi, thüpumiko shi, u trothoko mütüko müza küzü süsü po sü yo. Süsa hako thene hi ne küto na, li tü ta tro pü mü tho sü no, uko vo no, liko phu pü ba no, tha uramiko mütü u nü sai no vo si chi hi, kürü tso kürüte pü vo, thenomi phu di mo, thenomi va kü thüro, thenomi sa tha tü du sü, thenomi rho sü, shi no hako vo no hako nü no pütü hiko mü vo zü na, Mütüko müza ho, thi küzü süsü pü sü po sü yo, mütha hi po vo tso ho da shi si do pü tü ba lü. Tha hi libi mo na si do, thenomi libi sü, ne do lü, shi zü na, po tso mo kütako, neko po li kümüzhi de, mu po tso mo kütako, si do she tro bu po da zü süsü thi do. Pü tü küve, hihi ngo zü na, mütüko müza ho, thi küzü süsü po sü yo ho. Uko women chairperson pü mo küsüko lüva sü vo po küsü la pü müza. Hisa ko tü küla lü kira zü bi sü. Thüka kücho thi si no uko tü hü lü küti kütra tü lü vo küta süsü thi do mo. Uko kücho thi va no sü zü no di pü bi no ha ti zü rü de ko. Küsü küma süko sü po küsü süsü thi ta do mo. Uko thüka kücho thi sü küto, Inoli Vezovole Keso, ex-chairperson Women Society Middle Kho. Pü po thüka kücho thi sü no uko kuhu hio kha küva süsü thi do. Ika cho thi do sa. Tuyo kaba, kritho küma sa küma no kuyo po Jehova. Ako mari tazribi. No tu so jo khabo sa ko tsa, ko pa ko po rang ko sumo bo de, masa. No, thüma thrizibi. Tha ha tü ta, Nyepo Jehova, mori küba kümha sü, rüna hihi thrü shi no, rüna hi lü hi vo sü mo zo shi, ha tü ta mi ce kübako ha sü ha, shi zü vo no, ha pu rang ko thüro ti sü, shi sü ce nye kükro bu sü no, ha pu ha rüna va phi sü, ha tü no va phi sü, mo za pha ho ve. No jo va sü, ku yi thomo tü ta yo süsü, thü jo pü no, vo ko to mütüko le, u vo za ti kümü le sü de. Thüma kükro, Nyepo kümüzhe no, tha no kami tü takwe khü ka hodi no, thüma hü ka thüma ka ta na Nyepo, lü zhe kükro pü shi zhe sü, ha tü ta ka vi ko mari hori sü ve. No jo va sü tü sa sü pun zana ma ka ve ti ka to mari o ve, Nyepo ha i kümüzhe po yo, shi zhe ha pu ha na, kükro mari Nyepo ha pü ne ko. Vo mi ra hi kütako shi. Mi so ra na vo sü Nyepo Jehova pü na küna kütako ri. Pü vo tü ce le küngu sü sa le, si ne sü hako po ran thi küta bi no. Mütüko u ne sasa vo tü thi ce küzü hako. Nka ce kü ro ko thi, Nyepo ha i kümüzhe po yo. No cho phi wü sü no, cho zo ta kü vo mütüko chhe sü. Jo mü sü mütüko tsü sü. Hu ne hu chü ka ba na vo tü so jo hi ngo ki zo. Ako hu ne hu chü mo do zü sa Nyepo. Ako po te hi bi küzü po hi ri ho ho da ve zü. Nka chü thüma mü lü ba zü bi. Tha ko vo küzü küma cho kü hi po küla chi hi ti. Ve le cho zu vo da zü she. Nyepo kü chü hi po no mütüko do le tha no. Mi so ra na ha ka jo ko bro jo ve ko, je tho küma tho ko, ma ka ve thi ko, mi pure po na o thile, se da je ko mi pure thi no, ka se ka ho thi se mi je hi she, se da hi ti. Vele ka thu ka wa sa tha, ha pure hi le ka le ma to wa sa ti. Se je se ko tha jo pu pa de. Ve mo she ko mi ve she no, se ke se ko ka wa küngo sa, ka thu de po hi pu ka za sa. Nyepo hako ba hu nyo chü sa mo küsü na hako po ra hi thi ki zo ve. Ka be kha ne wa na, te he te hi wa na, küngo sa zü mo ve. Ri zo hi ko ma to ka yi za, hako za mo ve. Thi ka zo ma to ka yi za ve. Ni tho cha le ma to ka yi za ve. Kha ma ne ma to ka yi za ve. Te ka tha le ma to ka yi za ve. Zü ko ma te zü Nyepo yi za zü. Po yi za zü ka mo le sü te. Ka mo Nyepo mo za. Hako po ra ka ra lo ba ka la ka tso na ko chhe se. Thüma de de ko hi che le se hi le un ne se re. Tha le khu kümo kü chü. Ngo kümo je küzü tho küma tho. Hey, hey, Nyepo. Ma kü jo che ho ri. Ma kü be che shi mo shi. Zü tho ma tho küzü hi pe se no. Ha jo che mo mo sho. Mo da mo du küzü. Ku le se küzü. Je so ha mo do mo we. Küzü tho küma tho tsa wü sü, a pha rüna hi le lü sü mo. Nyepo ha cho ha zo, Nyepo ha cho ha ngo thi, ha che cho thi, ha sü ha thi, ha cho ta thi, hi no lü ki mütüko po, yo tha jo pe pe. Hako che cho ha pü ba sü no, hi no lü sü, kühu mo rüna mo, Nyepo cho tha no mi cho tho che sü ka zü sü po shu ho ka zü sü no ba. Zele, Apo. Hako che cho kümüzü lo she, thüpü süsü lü kü do no ve, che sü che ne za ve, sü ro sü rhü mbe lü ba ve, no jo va tsü sü te, rü ta thü jo za ve, Nyepo Jehova, ha pu ha rüna le na, ha küve che va küsüko, no jo tho che bu sü mi ko ko he tsü sü, mütüko thü jo bu de, ha kühu hi bu küla ji do sü ve, no jo va sü hi ko mütüko mu süsü no, ha rho va küla küta ji sü de sasa süsü. Apo Jehova, anche le kükre ko ko tho jo cho me je mo lo so ve. Amen. U püne thi no mi ta kütako shi, u ra mi müte, cho zu ta kütako shi, khü lü kühü mütüko. Hichi hi ba sü müza, süsü za ti do ho, zü sü pü sü no mu shi sü ba mo. U püne thi zü ko, mo re u ra mi cho zü kütako, mütüko, uko pü thi no hi le hi. Müza süsü za ti do ba zü na ko ho ko ri sü shi sü le da de. Recovery, ne thine ba, ne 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 se ki bisno, ne se ko machine ba. Eche thepar he kümüta ne züpeno ti kübet le uko. Rizune ko ti hale gale. Un mole ko. Yeno theba, o kule bhina ko, yeno. Rizune ko, rizune ko, thepar he kümüta. Wo mo tu shi. Kola bore. Kola bore ta ko. Be pa ku ku ne ni si ki no. Bore ni mo ku ni. October 3. No, uko, muji zaro zila, ba ko türa le. Pwede ba no zara mutazü, phele pheho. Mo hi shete mo se. Tha se utune hi de mo ji hi pürüti künyi kü thoye. Kazila. Neko püri. E she no peti buje ba no mo je. Se she pü se zare. Pü se zo ba mi pe kü na zali mo. Tropü za vada, tropü tsiri vozü zo, zina masa zü kushi, sopü za va, sopü za mülüzü sü she müde, zina Neko püri, kutsuri, chimujuri, zamo rüzüko, po süda yeno, rüyiko ce po zeno, zamo sü. Mo, ne, tütü buje ba no, zada mo, zo mo, kuche mo, za, kuzi sü chili mo. Me pe mo ju be. Kutsuzü neko tütü bu, sa du sü sa be. Zü na ko bu sü, seri. Mo, tsühi vo zü ko he, kümta tsü sü che kümha zo, tsühi, li tsü zü ko ba zü, zü zü vo le, tsühi vo zü ko. Mo, tsü tsü ko che zü ko za le, pele tsü che ba, ba zü ko za mo, zü la. Hicho thüpa pa ho züla. He kongpe. O pa diva zü ko. Tavo ne pa phu to tere. Nida, yok abi be. Tamam la. Koyma, hele mi? Akile toro ya. Akile likti. Kano, kano, kutucu kokude. Amonu kiyosma, yükse. O bula orho tiyo. Same. No, ba to te no, lüva ti ne. Hi do de se, umu za bo che lü ti ko do na no, hi amo. Ezela, to te no, u chi ba lo ba no, ke ze lüva ti ne, ze se bu no, wo zo mo ti mu shi za. Umu ji ngo ke mo go. Mu ji ngo ke mo go. Ne u chi je ba zo ko je po se no, ke